पापा आमा, जम्‍मान परिवार य्‍हाङला मण्डली होक्नन धोक्नन जहाँ जहाँ चाहिँ स्युबाला मुला है, नेपाल, इन्डिया, भुटान, अमेरिका, क्यानाडा, चाहिँ खाङ खाङ चाहिँ स्युबाला मुला। तिनीले तिनी वचन थायबा लागि तिले भिसमी वचन चाहिँ मुला, जसको कान छ उसले सुनोस् भिमुला है। जुनला नाबे मुला, थेसे थेगा भिमुला। तेला प्रभुदा महिमा तागै। र ह्राङ दुगु जम्‍मान सिवन मुद्दा लङा। जम्‍मानन येशूला छानी, जम्‍मानन जय मसीह मुला। जम्‍मानन जय मसीह। र ङाइ तिनी ह्राङ दुगुला गुङरी ङाइ लुकाला है, 15 ला चुरी ङाइ 11 हेन्से ङाइ चुरी, 32 दोना ङाइ बामुला ह्राङ दुगुला गुङरी, र ङाइ काले आसे तला, ङाइ गुणला खम्‍तला, ह्राङ दुगुसे नै यारी बाइबल छुइ किन्‍सिनम, ह्राङ दुगुसे नै च्याबान बोर्गे है। र तिले भिसमी दान्‍देला समयरी य्‍हाङसे जम्‍मान छुइ छ्याल्‍दो ख्‍यात तोबा, ख्‍यात तोबा य्‍हाङला जो बाइबल छुइ ऋतिक मुला भिबा चु 166 पुस्तक बाइबल न्‍हङरी प्रभुला वचन मुला। चु वचन य्‍हाङसे दिन दिन य्‍हाङसे च्‍यातोःबा, य्‍हाङसे अध्ययन लातोःबा, य्‍हाङसे गोतोःबा, सेतोःबा, प्रभुला राज्‍य म्‍हाइतोःबा है। तिनी भिसिन मत्ती 6 ला 33 री भिमुला, प्रभुला राज्‍य म्‍हाइबा लागि चाहिँ, होइन, उहाँको राज्‍य र उहाँको धार्मिकता खोजी गर भिमुला। र अनि तिनी भिसम नि मत्ती 6 ला 6 री भिमुला, तिमी भित्र कोठामा बसेर ढोका थुनेर गुप्तमा हुनुहुने पिता परमेश्‍वरसँग तिमीले प्रार्थना गर भिसी पाङ्मुला है। य्‍हाङसे म्ही थेःना लसी, लबरङ लसी आहिन बका। र तर उहाँ छोरीङ सरसरङ बोर्बा चुरी तिले हराएको छोराको दृष्टान्त भिसी पाङ्मुला है, म्‍हाबाला जा है, म्‍हाबाला जा। तिले भिसम चाहिँ आपला चाहिँ भाङी जा मुबा। अनि भाङी जारी चाहिँ यो जो चाहिँ अब खेती किसान लाबा ग्यात लाबा ताजी, होइन? स्‍योन चाहिँ जा ङा ग्‍यात लबार आसेबा ङा हम्‍बा भिसिनम चाहिँ ते जादा चाहिँ आप्‍से कदे ल्‍हाना कदे लोप्‍जी कदे पाङ्जी तेरा लानी आथेनी, होइन? आथेनी। दान्‍से चु दाइ दान्‍दे तिग लादोबा चुदा खर लादोबा भिसिनम आप्‍से कदे पाङ्जी। ते नोकर चाकर दुगु ग्‍यात लबा है। थे दुगु त लोसिनम थेन दुगु देन प्रेत्‍तासिनम थेन दुगु त लोप्‍से इरङ लौ होरङ लौ भिसिनम पाङ्जी आप्‍से। तर पनि थे जासे आथेनी। तर आथेमा धुइरी तिग ताजी भिमाखेरि थे जादा चाहिँ खानैग्‍याम गिक जामे जाके खासिनम थे जामे चाहिँ चु फलाङलारी निसमै आइला ग्‍यात दो ताला, थेरी अझ नोरग्‍यान चु ताला भिसिनम है थे जामे गिकसे चाहिँ बुरिङसे पाङ्जी भिमाखेरि ओतेखेरि य्‍हाङसे थायमुला, य्‍हाङसे फिलिमरी नि य्‍हाङमुला है। तर तिग ताजी भिमाखेरि थे जासे चाहिँ, होइन, जासे चाहिँ आपला सम्पत्ति, गङसल सम्पत्ति रित्‍पा ताजी। अनि त्यो सम्पत्ति रिसिन बोर्बा ताजी। तारमा निसिनम थेसे जम्‍मान जा देश विदेश निसिनम थेसे चाबा थुङ्बारी ख्‍याङ्ना लबा मुला भिबा मुला है। अन्तिमरी ड्वाला, ड्वा चाबा, ड्वा छाबा, थे चाहिँ गोठाला ताजी मुला। थे चाहिँ तिगै चाबा आम्‍याङ्नी। थेसे चाहिँ ड्वाला चारा चासिनम फो प्लिङ्बा भिबा मुला है। तर थेसे चा आम्‍याङ्नी भिसी म्‍हङमुला है। तर ओस्‍पल ड्वाला चारा चाबा दोना ताबा म्‍हिला जादुगु खप्‍पा तामुला अन्तिम है। म्‍हिदुगु आम आप्‍से ह्राङला आबा आमसे आपाङ्बा आथेबा आगोबा आसेबा है। अन्तिमरी दुःख याङ्मुरी म्‍हि याइ तोङला भिसी पाङ्मुला। अनि चुरी आप्‍से भिमुला, होइन? थे जा रिसना याइ सिखाजी चु सोजी भिसी पाङ्मुला है। ङा ह्राङदोला ङा मुरी पाङ बङ्सी बोर्ला। उहाँले भन्नुभयो, कुनै मानिसका दुई छोरा थिए, भाङी जा मुबा भिसी पाङ्मुला, दुई छोरा थिए। कान्छो चाहिँले बाबुलाई भन्यो, "पिताज्यू, मेरो भागमा पर्ने धन सम्पत्तिको हिस्सा मलाई दिनुहोस्।" तब तिनले आफ्नो सम्पत्ति तिनीहरूलाई बाँडिदिए भिसी पाङ्मुला है। भाङी जादा ते अंश बन्‍डा बोलासी पिन्‍जी भिमुला, अनि च्याङबासे चाहिँ बोर्सी निजी भिमुला है। थमाला फेरि चुरी 13 री मुला, धेरै दिन बित्दा नबित्दै सबै धन सम्पत्ति बटुलेर कान्छो छोरो टाढो देशमा गयो र त्यहाँ भोग विलासमा आफ्नो सम्पत्ति उडायो है। ते जा च्याङ्बासे चाहिँ नोरग्यान चाहिँ बोर्जी, आपला चाहिँ गङसल नोर बोर्जी, थेला बन्डा अंश बन्डा। तर थेसे चाहिँ ते विदेश निसिनम थेसे चाहिँ नोरग्यान चाहिँ दुगु जम्मान ठ्याङ्ना लाइसिनम, ठ्याङ्ना लाइजी भिमुला है, जम्मान तास जुवा क्लाङसिनम, थुङसिनम चासी, होइन? थेसे नोरग्यान चाहिँ जम्मान ग्यालजी। अन्तिमरी तिग ताजी भिमा दान्दे चुरी है, यो मुला, त्यसले सबै रुपियाँ पैसा खर्च गरिसकेको थियो। त्यसै बेला त्यस देशमा ठुलो अनिकाल पर्‍यो र त्यसलाई अभाव हुन थाल्यो है। जब नोरग्यान चोता कादै मुबा आप्‍से बिनमला मुबा, आप्‍से पाङ्बा तेरा लानी कुलबा आथेनी आप्‍से। तर तिले जा भिसम मी थे नोरग्यान चो बोर्जी निदम थे जा च्याङ्बासे। थेसे थे जम्मान जा फ्याङ्न लाजी है। ता जुवा क्लाङ्सी विभिन्न कुरो सोल्छिनम चाहिँ थेसे नोरग्यान चो दुगु जम्मान थेसे ग्याल्जी। थेदा दुःख ताजी है। अनिकाल ताजी थेरी। अनिकाल ताजी। लामाखेरी अनि 15 पदरी मुला, त्यो गएर त्यस देशको एकजना नागरिककहाँ त्यसले काम माग्यो। उसले त्यसलाई आफ्नो खेतमा सुँगुरहरू चराउन पठायो। थेसे ग्यात रेसी अन्तिमरी दुःख याङ्जी। दुःख याङ्बा धुइरी खेरी चाहिँ ङा खात लसे तिग लसे भिमाखेरी माइबन निमाखेरी थेसे ग्यात याङ्जी। तर ग्यात चाहिँ खात भिमा चाहिँ ढ्वा छाबा ग्यात याङ्जी है। ढ्वा छाबा ग्यात। थेसे तिलै ग्यात आयाङ्नी। तर अन्तिमरी ढ्वा छाबा ग्यात याङ्जी। दारमा थेदा चाहिँ चाबा थुङ्बा तिगै आपिनी है। थे मालिकसे, साउजीसे चाहिँ थेदा चाबा थुङ्बा थेदा था मुला। साउजीदा था मुला चु स्पा जा। आबा आमासे कुल्बा तेरा लबा पाङ्बा आथेबा इरङबा जा मुबा भिबा जम्मान था मुबा थे साउजीदा। जा थे साउजीसे मालिकसे चाहिँ थे जादा चाहिँ थेदा ढ्वा छाबा ग्यात पिन्जी। तर ग्यात पिन्सेनम थे जासे चाहिँ च्याङ्बासे चाहिँ तिल्दा लमाखेरी ढ्वादा चारो दुगु पिन्बा ओल्लाबा थे ढ्वाखोर सफा लबा, होइन? ढ्वाखोर सफा लबा, ज्यबा लबा। दारमाखेरी ढ्वाला चारो दुगु थेरी पिन्बा लमा धुइरी खेरी चाहिँ तिग ताजी भिमाखेरी चाहिँ ढ्वाला चारो चाहिँ स्याप्सी थेसे है, नागाला फिला गिक स्याप्सी। अनि थे म्हिसे चासी ग्याल्बाला नागाला फिला है म्राङ्जी। थेतमाखेरी थेसे दुसी चाबा तामुला। दुसी चामाखेरी दारमा चाना आचानन थेसे रुइबा तामुला है। रुइबा तामुला। अनि ओतिखेर अन्तिम बेहोस ताबा तामुला, थे चाहिँ बेहोस तामुला है। त्यो गएर त्यस देशको एकजना नागरिककहाँ त्यसले काम माग्यो। उसले त्यसलाई आफ्नो खेतमा सुँगुरहरू चराउन पठायो मुला, ढ्वा छाबार पिची। तर चुरी 16 पदरी भिबा तामुला पाङ्बा मुला चुरी, सुँगुरले खाने चारोले त्यसले आफ्नो पेट भर्न चाहन्थ्यो। अनि कसैले त्यसलाई केही दिँदैन थियो है। थेदा तिगै पिन्बा आपिन्बा थियो। थेसे ढ्वाला चारो चासिनम फो प्लिङ्बा लाम्बा, तर फो तिले प्लिङ्बा, थेसे सामान जा थेसे रुइबा ताजी। थे आज्यबा थे ग्याल्बाला कुरोसे थेदा आज्यबा ताजी है, आज्यबा ताजी। र थेदा खाल्से नै वास्ता लनी थेदा। तर 17 पदरी मुला, जब त्यसको चेत खुल्यो, त्यसले भन्यो, "मेरा बुबाका धेरै ज्यालादारी चाकरहरू भरपेट खाएर उबार्ने गर्छन्, तर म चाहिँ भोकले मरिरहेछु।" Most of them, they were staying in Jerusalem. So that's fine. हाइबन मुला, ओके? Yes, Manish. लासो। थेबान मुला, थेबान मुला, सुङ्छु। लासो, लासो, लासो। चुरी तिगला भिजी दम, 17 पदरी चाहिँ, जब त्यसको चेत खुल्यो, त्यसले भन्यो, "मेरा बुबाका धेरै ज्यालादारी चाकरहरू भरपेट खाएर उबार्ने गर्छन्, तर म चाहिँ भोकले मरिरहेछु" है। च्यागो त, ह्राङला आबा आमाला दिमरी चाहिँ त्यो नोकर चाकरसे चाहिँ कादे ज्यबा ज्यबा चाम्बा थियो, होइन? कादे कादे ज्यबा चाम्बा। तर ङा चाहिँ चुरुङले ङा चाहिँ ढ्वाला खोरी ग्यात याङ्सी ङा ग्यात लबा ताजी। तर ङा चाहिँ इह्रङ्बा ङा ढ्वाला चारो चादोबा चिल्जा ङा इह्रङ्बा भिसी थेसे ढन्जी। थेसे सेमरी खेन्जी, ङाला आबाला दिमरी खात्पा ज्यबा ज्यबा चाम्बा थियो। ङाला नोकर चाकरसे नै खात्पा ज्यबा ज्यबा चाम्बा। ङा चाहिँ इह्रङ्बा तिले चाहिँ ङा चाहिँ इह्रङ्बा दुःख याङ्बा। तिले ङाइ आबासे पाङ्बा ङाइ टेर आलनी। तिले ङाइ आथेनी त है भिबा थे झादा सेमरी ताजी। लमखेरी ङा चाहिँ चुरी सिसी मुला भिसी भिमुला है। र म उठेर आफ्ना बुबा कहाँ जानेछु र उसलाई भन्नेछु, बुबा, मैले स्वर्गको विरोधमा र तपाईँको दृष्टिमा पाप गरेको छु है। य्‍हाङसे कतै लाना ह्रङ्बा य्‍हाङसे पाप लबा तामला आबाला लागि आबासे पाङ्बा टेर आलबा आथेबा आगोबा आसेमा य्‍हाङसे चिल्‍चा य्‍हाङ धोका याङ्मला, य्‍हाङसे दुःख याङ्मला। अन्तिमरी य्‍हाङ पश्चाताप लबा धोका तामला य्‍हाङ है। त म उठेर आफ्ना बुबा कहाँ जानेछु र उहाँलाई भन्नेछु, बुबा, मैले स्वर्गको विरुद्धमा र तपाईँको दृष्टिमा पाप गरेको छु है। य्‍हाङसे पाप गदेलान य्‍हाङसे पाप लमुला, य्‍हाङसे चाहिँ पश्चाताप लदोजी, य्‍हाङ चाहिँ आब चाहिँ यही दोजी य्‍हाङदा, य्‍हाङसे य्‍हाङदा आबासे कति दुःखरी सुखरी विभिन्न कष्टरी समस्यारी नै य्‍हाङदा आबासे कति माया लबा मुबा थियो है, कति माया लबा। तर थे झासे आथेनी, थे झासे आगोनी, थे झा चाहिँ तिले त दुःख याङ्जी थे झासे है। आबादा निबा भिसी पाङ्जी चुरी, आबाला ङाइ गाते पाप लाजी, ङाइ आजेबा आजेबा ङाइ बिस्पा आजेबा ङाइ पाप लाजी भिसीनम थे झासे पाङ्जी है। 19 पदरी, अब उपरान्त म तपाईँको छोरो भनिने योग्यको छैन, मलाई तपाईँका ज्यालादारी चाकरहरूमध्ये एउटा सरह तुल्याउनुहोस् भिसीनम है, चुरी पाङ्जी है झासे 19 पदरी, अब उपरान्त म तपाईँको छोरो भनिने योग्यको छैन, मलाई तपाईँका ज्यालादारी चाकरहरूमध्ये एउटा सरह तुल्याउनुहोस्। ङादा झा ह्रङ्बा स्‍होबा आबा, ङा चाहिँ न्‍होङ्जी, ङा आबासे पाङ्बा आथेनी, आबासे पाङ्बाला ङा आथेनी, ङा टेर आलनी, ङा आबासे पाङ्बा गाते ह्रङ्बा ङादा कुल्‍मुबा आबासे ह्रङ् लउ, ह्रङ् लउ झा, भिसी ङादा पाङ्मुबा थियो। तर तिले झासे आथेनी है, ङाइ आथेनी, ङाइ आबाला ताम थेतोःबा ङाइ तिले ङाइ आथेनी त भिबा थेसे धोका याङ्जी। तर धोका याङ्माखेरी तिले चाहिँ य्‍हाङसे तिला धोना य्‍हाङ म्‍हाबाला मुबा य्‍हाङ चाहिँ है, प्रभु आबासे य्‍हाङदा कति लान्‍डे य्‍हाङदा सृष्‍टि लबाला सा जम्‍बुलिरी य्‍हाङदा मुमाखेरी य्‍हाङदा दाङबो दाङबोरी य्‍हाङला ओन्‍मा दाङबोरी चाहिँ सृष्‍टि चाहिँ मिलुकिन है, दाना हो सेङ्सिनम। तर संसारला है, संसारला मामु ढेर दामको विभिन्न सांगेदा ढेन्‍जी प्रभुला सांगेला संसारला मामुदा ढेन्‍जी, संसारला लासुलुसा तेन्‍जी, जम्‍मान चाहिँ म्‍हि अन्‍तिम, अन्‍तिम ताबान निजी है, अन्‍तिम ताजी जम्‍मान चाहिँ य्‍हाङ य्‍हाइदोबा ताजी य्‍हाङ चाहिँ है, प्रभुला राज्‍यरी य्‍हाइदोबा भिबा य्‍हाङसे भिलेप्‍सम र भनिने योग्यको मलाई तपाईँका ज्यालादारी चाकरहरूमध्ये एउटा सरह तुल्याउनुहोस् भिसीनम चाहिँ है भिसी पाङ्जी। तब त्यो उठेर आफ्ना बुबा कहाँ गयो। तर त्यो धेरै टाढा छँदा त्यसका बुबाले र दौडेर उसलाई, हालेलुया। कति ह्रङ्‌बा माया लबा जिम्दा, यागोदा, ह्राङला झा येसी खाजी दान्‍से भिसिम चाहिँ ह्राङला झादा चाहिँ आब खाजी, ङाला झा खाजी दान्‍से, ङाला झा सिबा लम्‍बा, ङाला झा म्‍हाबा लम्‍बा, ङाला झा येसी खाजी भिसी ह्राङला आबासे है, आब खाजी ह्राङला झादा गाते माया लजी है, गाते माया लजी। ङाला चु झा न्‍होङ्बा लम्‍बा, चु झा ङाला झा म्‍हाबा लम्‍बा खान दोजी, खान तिग तजी भिसी गाते ह्रङ्‌बा आबासे म्‍हाइजी। तर ज्‍यागो य्‍हाङला कोल्‍दुगु य्‍हाङला झा झामेदुगु अलि केर निजी खाले तिग तजी भिसम य्‍हाङ आबादुगु गाते उजु तामला य्‍हाङ गाते ह्राङला कोल्‍दुगु म्‍हाइबाला ह्रङ् लासिनम य्‍हाङला प्रभु आबासेन य्‍हाङदा म्‍हाइमान मुबा चिमु है, म्‍हाइमान चिमु। तर य्‍हाङदा य्‍हाङसेनम य्‍हाङसे प्रभुला म्‍हाइबा ला तबा मुला है, प्रभुला म्‍हाइबा ला तबा मुला। तब त्यो उठेर आफ्ना बुबा कहाँ गयो। तर त्यो धेरै टाढा छँदा त्यसका बाबुले त्यसलाई देखे र तिनी दयाले भरिए र दौडेर गई त्यसलाई अँगालो हालेर त्यसलाई चुम्बन गरे। य्‍हाङको कति ह्रङ्‌बा यता माया लबा मुला प्रभुसे है, य्‍हाङला आबाआमा मुला, य्‍हाङला शरीरला आबाआमा मुला, तर य्‍हाङला शरीरला आबाआमा तिरेकुनु य्‍हाङदा केसीनम य्‍हाङदा हुर्काबासी बढाबासीनम य्‍हाङला आबाआमा तिरेकुनु सिमुला, प्रभुला राज्‍यरी निमुला। तर य्‍हाङ जा य्‍हाङ याकर ताजी भिसी य्‍हाङ गाते ह्रङ्‌बा य्‍हाङ सेमरी खेन्‍बा ढान्‍बा य्‍हाङ। तर प्रभुसे भिमला एन्‍दा ङा खाइमै एन्‍दा ङा टुरा आख्‍ला भिसीनम य्‍हाङदा पाङ्मुला। हालेलुया। है, य्‍हाङदा खाइमै नै एन्‍दा टुरा आख्‍ला भिसीनम य्‍हाङदा बचनरी पाङ्मुला, यूहन्‍नाला सुसमाचारले बचनरी पाङ्मुला य्‍हाङदा है। र छोराले, 21 पद, छोराले तिनलाई भन्यो, बुबा, मैले स्वर्गको विरोधमा र तपाईँको दृष्टिमा पाप गरेको छु। म फेरि तपाईँको छोरा भनिने योग्यको छैन। भिसीनम थे झा च्याङ्‌से पाङ्मुला। ङा ह्राङला झा ह्रङ्‌बा तसी ङा तिगै ला खम्‍बा भिबान मुला है। छोराले तिनलाई भन्यो, बुबा, मैले स्वर्गको विरोधमा र तपाईँको दृष्टिमा पाप गरेको छु। म फेरि तपाईँको छोरा भनिने योग्यको छैन। भिसीनम चाहिँ थे झा च्याङ्‌बासे पाङ्मुला। कति ह्राङला लागि ङाइ कति पाप लजी, कति तिग लजी, तर ह्राङला राज्‍यरी ङाइ याइबारी हाम्‍दाला भिसीनम कति पाङ्मुला थे झा च्याङ्‌बासे। झा य्‍हाङ नै झा च्याङ्‌बा हो, य्‍हाङ नै प्रभुला राज्‍यरी य्‍हाङ नै, य्‍हाङदा प्रभुसे किन्‍बा मुला, य्‍हाङदा है, य्‍हाङ प्रभुला झा झामे हो, य्‍हाङ अब्राहामला, सुसमाचारला 8ला थेरी 11री य्‍हाङसे याङ्मुला है। तर बाबु चाहिँले आफ्ना कमाराहरूलाई भने, झट्टै सबैभन्दा असल वस्त्र ल्याएर त्यसलाई पहिर्याइदेऊ। यसको हातमा औँठी र खुट्टामा जुत्ता लगाइदेऊ। च्यागो त गाते ह्रङ्‌बा आबासे माया लबा चिम भिबा है। गाते ह्रङ्‌बा, ह्राङला आबासे ङाला झा खजीम भिसीनम चाहिँ ह्राङला झादा ज्‍यबा क्‍वान ग्‍लुसी बासी पिन्‍जीनम क्‍वान्‍सी पिन्‍जी। जमानसे जुत्ता स्‍याप नै क्‍वान्‍सी पिन्‍जी, म्‍हारला स्‍याप क्‍वान्‍सी पिन्‍जी, तनी जुत्ता नै क्‍वान्‍सी पिन्‍जी ह्राङला झादा है। कति माया लबा, कति ह्रङ्‌बा माया लबा चिम च्यागो त। ह्राङला आबासे भिबा य्‍हाङदा था तमुला। थे चा तिनी य्‍हाङला जब य्‍हाङला सेमला, जब य्‍हाङला प्रभुसे य्‍हाङला सेमला मी ठोङ्‌बा जे य्‍हाङसे था याङ्‌मुला है। जे सेन दुगु, नाना बुलु दुगु खातिर य्‍हाङ मुला थाइ सिमला मुला। य्‍हाङला जबसम्म य्‍हाङला सेमला मी आठोङ्‌ते दोना य्‍हाङसे साँचो परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे छोन्‍बा प्रभुदा य्‍हाङसे खाइमै आम्राङ्‌मुला है। य्‍हाङला शरीरला मीसे म्राङ्ला। तर य्‍हाङला आत्‍मासे य्‍हाङसे आम्राङ्‌मुला, तर य्‍हाङला सेमला मी ठोङ्‌बान चाहिँ य्‍हाङसे प्रभुदा ङोसी खम्‍मुला र य्‍हाङसे झ्‍याल दोबा प्रभुदा मोइबा लादोबा है र लगाइदेऊ। तर बाबु चाहिँले आफ्ना कमाराहरूलाई भने, झट्टै सबैभन्दा असल वस्त्र ल्याएर यसलाई पहिर्याइदेऊ। यसको हातमा औँठी र खुट्टामा जुत्ता लगाइदेऊ, भिसी पाङ्मुला चुरी है। 23 पद, र पुष्टै राखेको पशु मार र हामी खाएर आनन्द मनाऔँ, भिबा मुला है। किनकि यो मेरो छोरा मरेको थियो, फेरि जीवित भएको छ, हराएको थियो र पाएको छु। तब तिनीहरू आनन्द मनाउन लागे। ङाला झा म्‍हाबा लम्बा, ङाला झा येसी खजी, दान्‍दे भिसी गाते चा प्रभु खुसी तजी है। गाते चा प्रभु खुसी तजी त, य्‍हाङला प्रभु आबा खुसी तजी। र त्यस बेला तिनको जेठो छोरो खेतमा थियो र त्यो घरको नजिक आइपुग्दा त्यसले नाचगानको आवाज सुन्यो है। ह्राङला झा थेबा मुबा, थे झा थेबा चाहिँ बुरी ग्यात लबा निबा मुबा चिमु, होइन? थे झासे खबा लामगिरी स्याबा लबा थे नाचगानला चाहिँ आवाज था याङ्जी। झा थेबासे तिला धाउ इह्रङ्बा दिमरी स्पम न त पुरा गाजा बाजा पुरा ङ्याबान मुला त इह्रङ्बा थेबान मुला है। तर आबासे तिला झा थे म्‍हाबा झा येसी खबा म्राङ्जी, म्राङ्सिनम आबासे चाहिँ दिमरी चाहिँ मजा उजो मेन्दो दुको ख्याप्सी उजो लसिनम चाहिँ जमान चाहिँ नाचगान लसिन थेरी, स्याबान मुला भिबा चाहिँ, थेरी लबान मुला भिबा थे चाहिँ झा थेबासे था याङ्जी है। था याङ्जी। त्यसले चाकरमध्ये एउटालाई आफूकहाँ बोलाएर, "यो के भइरहेछ?" भनेर सोध्यो। उसले त्यसलाई भन्यो, "तपाईँका भाइ आइपुगे र तपाईँका पिताले पालिराखेको मोटो पशु मार्नुभएर, किनकि उहाँले तिनलाई सकुशल, स्वस्थ फर्किआएका भेट्टाउनुभयो।" ह्राङला झा चाहिँ म्‍हाबा लम्बा थिलो जोना म्‍हाबा लम्बा थियो। तर थे चाहिँ येसी खजी, थे चाहिँ एकदम स्वस्थ येसी खबाला है, त्यसै प्रभु, सकुशल र स्वस्थ फर्किआएका भेट्टाउनुभए भिसिन मुला। थे चाहिँ एकदम ज्‍यबा तसी खजी झा चाहिँ भिसीनम चाहिँ आबासे भिबा मुला चुरी है। र थे चाहिँ, र 28, तर त्यो रिसायो भिमुला, झा थेबा चाहिँ बोमो खजी भिमुला है। तर त्यो रिसाएर घरभित्र जान मानेनन् र त्यसको बुबाले बाहिर गएर त्यसलाई मनाउन लागे। ह्राङला झादा चाहिँ इह्रङ्बा झा च्‍यागो भिसीनम है पाङ्जी झादा, उजुला लसिनम पाङ्जी ह्राङला झादा इस्‍पा उस्‍पा भिसीनम है। तर त्यसले बुबालाई भन्यो, "हेर्नुहोस्, यतिका वर्ष मैले तपाईँको सेवा गरिरहेछु, अनि तपाईँको आज्ञा कहिले उल्लङ्घन गरिनँ। तैपनि मैले आफ्ना साथीहरूसँग आनन्द मनाउन तपाईँले मलाई एउटा पाठो पनि कहिले दिनु भएन। हालेलुया। तिनी बिसमी ह्राङला झा थेबासे चाहिँ गाते ह्राङबा चाहिँ है, ह्राङला रोराम थेम्रे अब गाते उजु लामाखेरी नइस्‍पा चाबै ह्राङ लाबा बिसिनम खाइमै आपिन्‍नी जो है। तर बिन बस्‍ताले बिमुला मत्ती 7 ला 7 री, माग त दिइनेछ, खोज भेटिनेछ, ढकढक्याऊ तिमीहरूको निम्ति ढोका उघारिनेछ। जब चाहिँ दिले बिसमी थे झासे आरिनी, तिगै आरिनी, होइन? झाथेन मुबा, आबाथेन मुला, धन सम्पत्ति जम्‍मान मुबा। तर थे झासे तिरे कुनु ङादा आबा, ङादा इरङनी पिनो बिसी आपाङ्नी। आपिनमाहेरी चाहिँ था जिगी ओदेखेर झासे पिजी अन्तिमरी चाहिँ, मलाई केही पनि दिनु भएन। मैले तपाईँको आज्ञा उल्लङ्घन गरिनँ, मैले तपाईँको सबै मैले आज्ञा पालन गरेँ, मैले सबै कुरा गरेँ। तर आज किन त मलाई, आज मलाई तपाईँले दिनु भएन? बिसिनम चाहिँ ओदेखेर पाङ्जी। तर तिनी बिसम नि तपाईँले मागेको भएदेखि म दिन्थेँ, तर तैँले मागिन। तर तिनी बिसम चुरी पाङ्मुला। कहिले, तर त्यसले बाबुलाई भन्यो, "हेर्नुहोस्, यतिका वर्ष मैले तपाईँको सेवा गरिरहेछु, अनि तपाईँको आज्ञा कहिले उल्लङ्घन गरिनँ। तैपनि मैले आफ्ना साथीहरूसँग आनन्द मनाउन तपाईँले मलाई एउटा पाठो पनि कहिले दिनु भएन" भनेर है, फेरि गाते उजु लाजी झा थेबासे। तर चुरी पाङ्ला 30 पदमा, तर तपाईँको सम्पत्ति वेश्याहरूसँग उडाउने यो तपाईँको छोरा आउँदा चाहिँ तपाईँले पालिराखेको मोटो पशु त्यसको निम्ति मार्नुभयो, बिसिनम चुरी पाङ्मुला 30री पदरी है। ह्राङला झा चाहिँ न्होर ग्यास जो फ्याङ्न लाबा, जम्‍मान उजु लाबा, होइन? त्यो फ्याङ्न लाबा झा चाहिँ तिली यासी खाबा, तिली इरङले पिन्जी त बिसिनम चाहिँ त्यो झा थेबा चाहिँ बोमो खाजी, जो थेबा चाहिँ बोमो खाजी बिमुला है चुरी। मार्नुभयो बिमुला। तर तपाईँको सम्पत्ति वेश्याहरूसँग उडाउने यो तपाईँको छोरो आउँदा चाहिँ तपाईँले पालिराखेको एउटा पालिराखेको मोटो पशु त्यसको निम्ति मार्नुभयो बिमुला। तब 31री मुला, तब तिनले त्यसलाई भने, छोरा, तँ त मसँग सधैँभरि छँदैछस्, अनि मेरो सबै सम्पत्ति तेरै हो। हालेलुया है। अब तिनी समय अब जति मुबा थेला न्होर ग्यास पिन्मादा ह्राङला आपासे झादा, होइन? त्यो झा च्याङ मसिमी पिन्मुला, न्होर ग्यास फ्याङ लाजी, जिन्जी। तर पनि थेला आपादा सोजी, थे यासी खाजी, थेदा गाते ह्राङबा आपासे माया लाजी, होइन? तर जो थेबासे चाहिँ, झा थेबासे चाहिँ, माले इथेबा न्होर ग्यास जम्‍मान बोला मुला हो। तर पनि ए मुन मुला, ङाला पास मुला, तर इसु जम्‍मान धन सम्पत्ति दुगु एला एलानो बिसिनम आपासे है पाङ्जी ह्राङला झा थेबादा है। तब तिनले त्यसलाई भने, छोरा, तँ त मसँग सधैँभरि छँदैछस्, अनि मेरो सबै सम्पत्ति तेरै हो बिसिनम पाङ्मुला। आपाला सम्पत्ति दुगु जम्‍मा एलानो। थे आपासे बोस निभाइन बगा बिमुला है आपासे चाहिँ। तर 32 बिमुला, तर हामीले आनन्द मनाउनु र खुसी हुनु उचित थियो, किनकि यो तेरो भाइ मरेको थियो, फेरि जीवित भएको छ, हराएको थियो र पाएको छु। आमेन है। तिला ह्राङबा चाहिँ य्‍हाङ म्‍हाबाला मुबा, य्‍हाङ चाहिँ होइन, तिला य्‍हाङ म्‍हाबाला मुबा, प्रभुला राज्यग्‍यामसे, प्रभुला वचनग्‍यामसे य्‍हाङ, होइन? य्‍हाङ प्रभुला आपाला, य्‍हाङला आत्मिकी प्रभुला आपाला कोनसे य्‍हाङ म्‍हाबाला मुबा, य्‍हाङ चाहिँ प्रभुला मोइबाला तब प्रभुला शिष्यला मुबा थियो। तर य्‍हाङसे आलानी ज्ञात, य्‍हाङ संसारला विभिन्न कुरादा डेन्‍जी, य्‍हाङसे मान लाजी। तब य्‍हाङ म्‍हाबाला मुबा, तर प्रभु य्‍हाङदा बाजी है, प्रभुला राज्यरी बाजी। थेला लामाखेरी य्‍हाङ प्रभुला राज्यरी मुला, य्‍हाङ लोङ आतोःबा मुला, य्‍हाङसे तिगै खेन आतोःनी, य्‍हाङसे तिगै जो दान आतोःनी, तर प्रभुला राज्य है म्‍हाइगो बिमुला। तर प्रभुला राज्य म्‍हाइबादा य्‍हाङ प्रभुला राज्यरी मुला य्‍हाङ है। हालेलुया। य्‍हाङ प्रभुला राज्यरी मुला। चु उडन्ते पुत्र झा है, चु म्‍हाबाला झा, म्‍हाबाला मुबा, तर यासी खाजी आपाला पासरी खाजी, आपाला कुरी खाजी झा, थे झा तिल ताउनी, तर हामीले आनन्द मनाउनु र खुसी हुनु उचित थियो, किनकि यो तेरो भाइ मरेको थियो, फेरि जीवित भएको छ, हराएको थियो र पाएको छ। हालेलुया। आज परमेश्वरले आज हामीलाई पाएको छ है। आज हामी चाहिँ आज य्‍हाङ चाहिँ प्रभुला वचन थासिनम प्रभुला है, य्‍हाङसे प्रभुला मोइबा लासिनम चाहिँ फेरि अब यतिगन दुःख स्पन चिम बिसी य्‍हाङ संसार याइ भएन। प्रभुदा म्‍लेसी य्‍हाङ, आबामदा म्‍लेसी य्‍हाङ संसार याइ भएन। संसार विविध लोङ्बा संसार मुला, संसार लोङ्बा संसार मुला है। डरलाग्दो छ, भयानक डरलाग्दो संसार छ। अनि संसारबाट आज हामी बाँच्नको निम्ति चाहिँ परमेश्वरले हामीलाई चुन्नु भएको छ, हामीलाई छान्नु भएको छ। उहाँको असल छोराछोरी परमेश्वरले हामीलाई बनाउनु भएको छ। हालेलुया है। य्‍हाङदा तिलिप समय तिलो य्‍हाङ म्‍हाबालम्बा य्‍हाङ प्रभुथेन, य्‍हाङसे प्रभुला मिन जेन पाङ्बा मथियो, तर प्रभुला ग्‍यात लाबा आरेम्‍बा थियो य्‍हाङसे है। संसारला देवी देवता विभिन्न माङमु तेन्‍सीनम य्‍हाङ म्‍हाबालम्बा थियो। य्‍हाङसे दुखरी मुबा, कष्टरी मुबा, तर य्‍हाङदा प्रभुसे य्‍हालरी बाजी। तिलिपसिन यूहन्‍ना 8:12 अनुसार, किनभने तिम्रो संसारको ज्योति भिसी य्‍हाङदा पाङ्मुला है, संसारको ज्योति। य्‍हाङ चाहिँ ज्योति ह्रङ्‌बा य्‍हाल तसी य्‍हाङ चाहिँ भ्रतोःजी है, य्‍हाङदा म्‍हिसे य्‍हाङदा ङोसेतोःजी। चु चाहिँ य्‍हाल इस्‍पा ज्‍यबा मुला, चु इह्रङ्‌ले भ्रबा मुला, चु थुङ्बा सोल्‍बा छेत्‍बा आलमुला, चु इस्‍पा ज्‍यबा मुला भिबा थेन्‍से य्‍हाङदा म्राङ्तोःजी है। य्‍हाङसे आज्‍यबा थेन्‍सी भ्रबारा आतानी य्‍हाङसे र य्‍हाङ चाहिँ निरन्तर प्रभुला राज्‍यला लागि य्‍हाङसे म्‍हाइबा लागि य्‍हाङ चाहिँ निरन्तर प्रभुले तातोःजी। र य्‍हाङला ह्राङला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुरिगु कदे मुला संसार ह्‍युल नङ नङ मुला, ह्राङला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुरिगु मुला, य्‍हाङसे थाइना लादबा गोना लादबा थेदुगुदा खादले ङाइ प्रभुदे याङ्जी, ङाइ खाप्‍पा दुखरी याङ्जी, र ङाइ तादे खास्‍ना प्रभु याङ्मासे ङा इस्‍पा मुला, ङा ज्‍यबा ताजी ङा दान्‍सी भिबा य्‍हाङसे गवाहीदुगु पाङ्‌ना मुला। गवाही चाहिँ दबाई हो है, औषधि हो भिमुला नि, होइन? औषधि हो। गवाही चाहिँ दबाई हो, औषधि। अनि औषधि चाहिँ धेरैनोन ग्‍यात लमुला। र थे लामाहेन्‍री य्‍हाङसे चाहिँ दिन दिन प्रतिदिन य्‍हाङ चाहिँ ङाच्‍छा बढ्ता तबा य्‍हाङ चाहिँ ह्राङला रोरामदा खादे पाङ्बा, खादे तिग लबा, होइन? थेदुगुदा पाङ्बा। तर य्‍हाङसे थाइना लबा ग्‍यात य्‍हाङसे खाइमै ख्‍लाबारा आतानी, खाइमै य्‍हाङसे म्‍लेबारा आतानी। ह्राङला रोरामदा ह्राङला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुरिदुगुदा थाइना लद्दु, थेन्‍से थेगै, थेसे आथेगै, गोगै आगोगै। तर य्‍हाङला पाङ्बा ग्‍यात हो। तिले भिसमी चुरी पाङ्मुला है। तिले भिसमी चुरी पाङ्मुला ह्राङगुसे, ह्राङला। तिले भिसमी गहुँको दाना है, गहुँको दाना जबसम्म माटोमा पर्दैन, ऊ कुहुँदैन, उसले नयाँ जीवन दिन सक्दैन भिसी पाङ्मुला चुरी है। अनि साँच्चै म तिमीहरूलाई भन्दछु, गहुँको दाना माटोमा परेर मरेन भने त्यो एउटै रहन्छ, तर त्यो मर्‍यो भने त्यसले धेरै फल फलाउँछ भिमुला। य्‍हाङ चाहिँ, हामी चाहिँ एउटा फल फलाउने लायकको हामी चाहिँ एउटा बनिनु पर्दछ है। फल फलाउने लायकको बन्नुपर्छ। र आफ्नो प्राणको मोह गर्नेले त्यो गुमाउँछ, तर आफ्नो प्राणलाई यस संसारमा तुच्छ ठान्नेले चाहिँ अनन्त जीवनको लागि त्यसले सुरक्षा राख्छ। हालेलुया। तिनी भिसमी चुरी यूहन्‍ना सुसमाचारला 12ला चुरी 24 पदरी भिमुला, 24री। अनि हामी चाहिँ विगतको कुराहरू चाहिँ हाम्रो जीवनमा भएको कुराहरू हाम्रो मर्नुपर्छ। अनि हामी चाहिँ नयाँ जीवन सुरुवात हुनुपर्छ र ख्रीष्टमा हामी एउटा नयाँ जीवन जिएर हामी हिँड्नुपर्छ। य्‍हाङ नयाँ जीवन याङ्सीनम य्‍हाङ चाहिँ भ्रतोःजी, य्‍हाङदा म्राङ्तोःजी य्‍हाङदा है, म्‍हिदुगुसे चुम इस्‍पा जिम ज्‍यबा जिम भिबा थेन्‍से था याङ्गै, गोगै, सेगै, थेन्‍दुगुसे प्रभुदा ङोसेगै भिसी य्‍हाङ चाहिँ दिन दिन य्‍हाङ चाहिँ थेन्‍दुगुलारी य्‍हाङ चाहिँ प्रार्थना लबा मुला भिबा तिनीला चु वचन चाहिँ पाङ्मुला र ह्राङदुगुला गुङरी ङाइ कदे ह्राङदुगुला ङाइ सिना गोना लाबर आखम तला र पनि ह्राङसे थाइजी गोजी है सेजी, ह्राङसे दिन दिन चु छ्‌योइ, बाइबल छ ह्राङबा चु छ्‌योइ द प्रभुला नाम थार ह्राङसे दिन दिन य्‍हाङसे म्‍लेबर आतानी, य्‍हाङसे दिन दिन ख्‍यातोःजी, पढ लतोःजी र दिन दिन य्‍हाङ ङाच्‍छा बढ्ताजी तातोःजी भिबा चुरी पाङ्मुला। र ङा तिनीला चु वचन ङा इतिन चुरी दान थान्‍तोःजी। र ङा तुमदा प्रार्थना लतोःजी। प्रभु धन्यवाद मुला आबा, धन्यवाद मुला यीशु आबा। प्रभु धन्यवाद, साँच्‍चिन प्रभु, तिनीला दिन समय जुन बिहिबार कुनला जुन य्‍हाङला जुन सङ्गति सेवकारी ह्राङले जुन य्‍हाङला एकदम प्रभु वचन पिन्‍मुला ह्राङला प्रभुला, प्रभु आप्‍सी ह्राङला जासे साँच्‍चिन ह्राङला मदन आप्‍सी प्रभु जो ङाइ कदे ह्राङबा चु सुसमाचारला साँच्‍चिन प्रभु लुकाला 15ला प्रभु 11 ग्‍यामसी 32 पद अनुसार पाङ्मुला थे वचन जा प्रभु साँच्‍चिन थे जा प्रभु म्‍हाबाला जा याङ्सी खबाला मुबा भिसी पाङ्मुला। साँच्‍चिन य्‍हाङले तिरगुन म्‍हाबाला मुबा, य्‍हाङ याङ्सी खबा मुला प्रभुला राज्‍यरी हिल्‍ली प्रभु ङा प्रार्थना लबा प्रभु। प्रभु बिन्ती कदे ह्राङलाई पाङ्बर आसिन तला, आगोनी तला, तर प्रभु ह्राङसे सेला गोला प्रभु ह्राङ उत्तर पिन्‍ला भिबा ङादा आशा मुला, विश्वास मुला, प्रभु धन्यवाद मुला। धन्यवाद प्रभु धन्यवाद, य्‍हाङला संसार नङना ठामला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुरिगुदा जम्‍मानदन प्रभु चु वचनसे ग्‍यात ला खम्‍गै प्रभु बिन्ती मुला आबा, प्रभु धन्यवाद। जम्‍मान प्रार्थना बिन्ती प्रभु ह्राङला छ्यारी थम्बा, येशू ख्रीष्‍टला छानी आमेन। जय मसीह, जय मसीह।